¡Ayinray, Ayinray, llegamos! Es por acá. Nunca había visto con calma la fuerza del mar. Y eso que siempre hemos vivido aquí. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Nahuel, ¿quién será esa persona? Tranquila, Ayinray, quizá es la persona que tenemos que encontrar. Iñche Joel Maripil, y lo estaba esperando, así como espero el sol en cada mañana. Mari mari, peñi. Mari mari. Mari mari, lamngen. Mari mari, lamngen. Es un gusto conocerlo. Qué bueno que nos encontramos. Ya veníamos un poco cansados. Bueno, niños, yo les contaré la historia que buscan. Todo esto que ustedes ven ha demorado millones de años en crearse. Todo lugar que vemos, en que caminamos, ha surgido del trabajo de la Madre Tierra. Todo tiene vida, lo grande y lo pequeño. Yo les contaré la historia que buscan. Pu weche, tüfa mu ta müli ko ka kiñe wingkul müley, trawüküley engün. Kiñe dungu nien, eymün ta kimafimün fewla. Rüf ta kuyfi triparki lafken, kom tüfachi mapu apolki ko mew. Mülekefuy fütake wingkul pingi ta tüfa. Fey ti fütake wingkul, fey mu fey mülerkey kiñe füta filu. Feychi filu fey ta Trengtreng pingekerkey. Fey ti mapu kay, fey ti wingkul, ka fey femngechi üyniekerkey. Trengtreng pingekefuy fey ti wingkul. Lafken mu kay, inche lafken mu mülekefuy kiñe filu, fey ti filu fey Kaykay pingekefuy. Fey mu fey ti tañi ad kawell rekelekefuy, fey niey müpü ka ñi longko müten fey filu rekeley. Kiñe antü Kaykay filu ayürkey ñi kom che, kom mongen mapu mu mülelu ñi apümafiel. Fey mu fey lafken nga tripayay pirki. Fey mu fey tripay ti lafken, kom mangi tüfachi mapu, apolfi ko mew. Tañi layal pu che, pu üñüm, kom mülechi tüfachi mapu mew. Ti Trengtreng kay, fey ayürkey ñi felenoael dungu. Fey mu feypirkefi kom che, fey küpayaymün, triparkeay lafken ta tüfa, kom wechuaymün tüfachi wingkul, fey mu fey montuaiñ tüfa, pirkey Trengtreng. Fey mu fey kom pu che küparkey, lefkülen küparkey, küpalerkeyngün iyael, kom küpalerkeyngün tañi iyael, kom tañi mongeleael engün ka filu, fill üñüm, ifuntu, waka, kom wechulkeyngün fey ti Trengtreng mu. Fey mu fey tripalu dewma ti lafken, fey mu fey trüng pikünumekey ti Trengtreng. Fey mu fey petu wüdalu mapu engu, fey mu wechualu mapu tati. Fey mu fey ella pun dewma, puni dewma, fey ti Kaykay fey ayüwlu reke femi, fey kay, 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 kay pirumi. Fey mu fey ti Trengtreng, ka fey kay trüng pikünumekey mapu. Fey mo fey wechulingün, wechulingün wenu ti pu che. Kom ti pu wingkul mülechi, müleyekepelu wingkul, kom wechuyngün, fey mo fey montuy ti pu che. Ti müley ñi müleael müten ñi üy ñi pinoael, porque wechulu kam filu, trapial, fill üñüm wechulu, fey llükaki che, fey ti trananaglu kay, fey mo fey trananagi ko mew, fey kiñeke fey challwakünuwingün. Femngechi femi kuyfi dungu. Fentren dungu rupay ta kuyfi, iñche petu kimniefiñ tati fütakeche kam feypikelu. Meli che müten monturki tüfa mew, fey epu fütakeche ka epu weche. Fey ti montulu tüfayengün, fey ti epu weche, fey mo fey wiñolliwturki pu che, kom che ta iñchiñ mülelu ta tüfa. Fey ti pu fütakeche kay, fey mo fey, feyengün fey wülniyngün kimün chumngechi ñi amuleael ta dungu, chumngechi ñi inangeael ta inarumen dungu. Femngechi mu ta kimniefiñ ta dungu ta tüfa iñchiñ. Fey ti pu kakeche kay ka wingkul mu wechulu, ka Trengtreng mu wechulu, fey kimngewelay chew ñi rumen. Layngün chi, mongeyngün chi, welu iney rume kimlafi feychi dungu, chumngechi ñi felen engün. Aquí hay dos fuerzas tremendas que nos permiten vivir. Y claro, esa es la fuerza también que nos permite estar unidos hoy día y de ir aprendiendo y de hacer bien las cosas, ojalá no equivocarnos. Sí, para ordenar la vida en la naturaleza y en las personas. Claro, y esta Madre Tierra nos protegerá y nos entregará la sabiduría que realmente necesitamos. ¿Y qué pasó con los sobrevivientes de esta lucha? Bueno, sigan su camino. Más allá conocerán esa historia. Ahora lo único que quiero saber es qué pasó con los ancianos y con los niños. Oye, Ayinray, ese Trengtreng y Kaykay se dieron fuerte en la batalla. La gente debió escapar hacia los cerros. Yo habría hecho lo mismo. Además, le tengo miedo a las culebras. Sí, sí lo noté, pero aquí era la fuerza de la tierra y el agua ordenando el mundo. Feley, pichi wentru, feley. Fachantü doy kimimi wiya reke. Inange tami rüpü. Kinturüpünge. ¿Qué pasaría con la familia de los dos ancianos y los dos niños? Bueno, sigamos nuestro camino, Nahuel, y seguro que lo sabremos. Rakamchi newen mapu. Müley ñi yamngeael. La creación del mundo conocerás muchas historias. Aprende